Lah dipanggil. Lah dipanggil. Belok lagi sini. Dia nak bayar lagi ya, So. Ada lah belok ke sini. Mau ke... Tadi ya. Lumpur jemur. Belok lagi situ. Belok lagi ke situ. Kulai si. Belok kulai. Dem, ni lah.